Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel ka jong nga. Lada phi dang dei kiba dang thymmai, sngewbha share, like and subscribe ha kane ka video. Ka jingjia kaba ishyrkhei bha haduh katta katta ban peit ruh. Ka bym pat ju jia koit mynno mynno ruh. Rung kawei ka kali hapoh kawei ka bos. Ban sei ruh la i jynjar hi khait. To ngin ïa peit mynta paralok. तो भाई टूटी पड़ी होगी, रॉड रॉड तो। चढ़ जाओ। चढ़ जाओ, पीछे, पीछे, पीछे। Changsatai na·simang sakanti sakprakkon angni gitalgipa video-ona rimchaksotaia. Uni gimin da·alni obostade ian namen nina misilgipa obosta ong·aha. Uni gimin ia Alto-o gadoenggipara mande sakgni dongachim ine agananiko knana gita man·enga. Ian obostako niate an·ching manderangba obosta dongjaengnok ineming an·ching ma·sina gita man·a. Uni gimin iano mande sakgni gadoenggipara obostan dongsrangjajok ineming agananiko knana gita man·enga. Ian namen nina misilpilgipa, aiao inmanpilgipa obosta ong·aha. Uni gimin ia obosta ong·enggipa biapara an·ching jolode ong·ja, indiba ian gipin biaposa ong·a ineming an·ching sakantian u·ina ba ma·sina gita man·enga. Uni gimin ripengrang na·simangba ian dakgipa obostaoni ba a·seloni naljokna gita an·tangtangni garirangko jemangan gari salengachim simsake salpachina ineming na·simang sakantikon mol·molatenga. अरे, पीछे नहीं है।